Kaqeta'maj jujun taq tyoxinik pa qach'a'tem Maya Achi. Aprendamos algunos saludos en el idioma maya achi. Utzilaj anim. Xla. Buenos días. Utzilaj ke'k'ij. Na'ij. Buenas tardes. Utzilaj a'ab'. Na'ab'. Buenas noches. Utzilaj k'unem. Utz ik'unik. Utz ipetik. Bienvenidos. Maltiox. Mantiox. Kink'amwaj. Gracias. ¿Sa' a'anom? ¿Wach a'anom? ¿Cómo estás? ¿Sa' i'anom? ¿Wach i'anom? ¿Cómo están? ¿Sa' 'anom la? ¿Wach a'anom yet? ¿Cómo está usted? ¿Sa' 'anom alaq? ¿Wach i'anom yix? ¿Cómo están ustedes? Lik utz. Lik utz. Muy bien. E wa' xaq utz. To' je iri. Siempre bien. Chawanab'ej. B'ari ut. Adiós. Chweq chik. Chweq chik. Hasta mañana. Kaqil chi qib'. Qa'ijla qib'. Nos vemos. Chawila awib'. Wila awib'. Cuídate. Utzij upixab' ri tinamit ch'a'tem Achi re ri K'ulb'il Yol Twitz Paxil.